ارچنا جی، آز کِتھ کٔنۍ تۄہہِ یَپٲرۍ؟ ریٖنا جی، بہٕ ٲسٕس یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ آمٕژ، یَپٲرۍ بازر تام، مےٚ دوٚپ یَپٲرۍ دِمہٕ تۄہہِ تہِ نظر۔ وارٕ کار، وارٕ کار، ؤلِو أژِو۔ ارچنا جی، بڑٕ جان کوٚروٕ تۄہہِ، یَپٲرۍ ٲسوٕ تہٕ دیُتوٕ پنُن درشُن۔ اَکھتُے اوس نا واریاہ کال گوٚمُت یِمن بِٹیاہِ تہٕ شُرٮ۪ن بُتھ وٕچھنَسٕے۔ کیٛاہ چھِو وَنان، اوترَے ٲسوٕ آمٕتۍ۔ کیٛاہ چھِو وَنان ریٖنا جی، تَنے گوٚو پَچھ۔ تی چھَسو بہٕ وَنان، 2 ہے ہفتہٕ گٔے تَنہٕ، یَنہٕ تِم آمٕتۍ ٲسِو تُہُنٛد۔ اچھا، ژٔٹِو وۄنۍ کَتھ، یِم کَتہِ چھِ شُرۍ گٔمٕتۍ؟ کیٛاہ چھِو وَنان، 2:30 بجے وُنہِ، وُنہِ آسہِ نہٕ گَرَس منٛز، سۄ چھَنا سکوٗل گٔمٕژ۔ اَکھتُے چھَس یہِ بِٹیا گٔمٕژ اَننہِ، پَکان آسَن۔ نمسکار ممی، ژٕ چھَکھ وارے؟ ژٕ چھَکھے وارے بِٹیا؟ بِلکُل ٹھیٖک، ژٕ کر آیَکھ؟ مےٚ ہے گٔے 5-10 مِنٹ آمتُے، مگر ژٕ کۭژاہ کمزور چھَکھ گٔمٕژ۔ ممی، ژےٚ چھَسے بہٕ ہمیشہ کمزورٕے باسان۔ تہٕ مےٚ چھِ پتہ، ییٚتہِ چھِ گرٕ تہِ چھُے سورُے پانسٕے پٮ۪ٹھ، شُرۍ تہِ، نوکری تہِ۔ کیٛاہ چھِو وَنان؟ یہِ أمۍ کوٚرمُت چھُ، تہِ چھُ مےٚ تہِ کوٚرمُت۔ أمۍ کوٚرا کینٛہہ خاص کٲم؟ اچھا چلو بِہِو وۄنۍ۔ ٹیا، نانی آیی ہے۔ ہاے میون رَدٕ، میون رَدٕ، نانی ہُنٛد زُو۔ آپ کب آئے؟ ہاے، ژےٚ گٔیے دادی مٔشتٕے؟ نہ چھُے ہگی، نہ چھُے پُچی، کر وۄنۍ نانہِ سۭتۍ۔ ییٚتی ہے چھِ آسان یہِ۔ أمِس چھُ یکدم لول یِوان چانہِ دادی۔ وَلہٕ، چانہِ خٲطرٕ چھُ مےٚ اَصٕل اوٚنمُت چاکلیٹ۔ ہاے، مہ دِیوٗس یہِ چاکلیٹ، دَنٛد چھِ خراب گژھان۔ کیٛاہ چھِو وَنان ریٖنا جی؟ شُرۍ نَے کھٮ۪ن تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ گُرۍ کھٮ۪نہٕ یِم چاکلیٹ؟ مےٚ کَتہِ ووٚن شُرۍ کھٮ۪ن نہٕ، مگر گژھِ نا جان کالٹی ہُنٛد آسُن چاکلیٹ۔ یہِ کُس کالٹی چھِ؟ تۄہہِ چھو سورُے پَے، یہِ چھُ آز کَلُک نوٚو برینڈ درٛامُت، یہِ چھُ 3 سٹار چاکلیٹ۔ خبر کُس شِکَس چھُ یہِ 3 سٹار، 5 سٹار چھُ توتہِ مےٚ بوٗزمُت، یہِ 3 سٹار کُس گوٚو؟ دادی چانہِ چھِ سٲرٕے انفارمیشن دُنیاہٕچ۔ کھٮ۪و بیٹا کھٮ۪و، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ جا رہی ہوں۔ اوکے بیٹا، ہیو اے گُڈ وَن۔ ژےٚ چھُے گوٚمُت مالیُن مٔشتٕے۔ کیٛاہ چھَکھ وَنان ممی، اوترَے ٲسٕس آمٕژ۔ ہتے کیٛاہ چھَکھ وَنان، وۄنۍ یی زِ کٲلۍکٮ۪تھ ویٖکٮ۪نڈَس پٮ۪ٹھ۔ وٕچھو وۄنۍ ممی۔ وٕچھُن کیٛاہ ہے، شُرٮ۪ن چھُے اِمتِحان، کوٚت چھُے گژھُن؟ گۄڈٕنٮ۪تھ مۄکلاو یِم تِم اِمتِحان وِمتِحان، پَتہٕ گوٚو گژھُن۔ ہیلو، ہاں بیٹا، ہیلو۔ ممی، ویٖکٮ۪نڈ ہُنٛد چھُ باسان سَخ مُشکِل یُن۔ ہتے کیٛاہ چھَکھ وَنان، بہٕ ٲسٕے نا راتھ گٔمٕژ أمِس پُجِس نِش، تَتہِ آسے کَم صاف فرٛٮ۪ش ڈیٚمنہِ تَتہِ کٕنٕنۍ۔ ژےٚ چھُے یاد، ژٕ ٲسٕکھ لۄکچارَس وَنان، "ممی ڈیٚمنہِ پَپا کھاؤں گی۔" اچھا، یہِ چھِ اصلی کَتھ۔ چلو، وٕچھو کیٛاہ روزِ وۄنۍ ویٖکٮ۪نڈ ہُنٛد پروگرام۔ بہٕ کَرے تیٚلہِ ژےٚ فون، ہاں؟ ہتے کیٛاہ چھَکھ وَنان، ضروٗر یی زِ، میون مَرُن چھُے۔ ممی، ژےٚ چھُ مےٚ ساسہِ لٹہِ ووٚنمُت، مرنٕچ قسم متہٕ آسَم ہاوان۔ نہ، بہٕ چھَسے وۄنۍ پرٛاران، ہاں، نَتہٕ یی وۄنۍ چٲنۍ ہَش مٲج تہٕ پَتہٕ چھَم تٔمۍ سٕنٛز بیٚیہِ کَتھٕ زٕ ژور بوزٕنۍ۔ ہیلو بِلے، کیٛاہ وارَے چھکھے؟ 15 مِسڈ کال دِژمَے صُبحٕ پٮ۪ٹھ، وٹس ایپ میسیجز تہِ کَرِمَے۔ ہتے کیٛاہ چھِ وَنان، آن لاین ٲسٕکھ، بہٕ ٲسَے وٕچھان، آن لاین ٲسٕکھ چیٹنگ کران، مگر ماجہِ خٲطرٕ اوسُے نہٕ ژےٚ ٹایم۔ چلو وۄنۍ قٕسمت، وَن سا۔ ہتے وَن وۄنۍ، ترٛاو وۄنۍ سورُے کینٛہہ۔ لَختَے چھُم أنٛدرٕ گوٚمُت، بُتھ ہاوِ ژٕ مےٚ۔ وۄنۍ ہاو مےٚ ژٕ بُتھ، کَر ہاوَکھ ژٕ، وَن مےٚ۔ برابر پَچھ گوٚے ژےٚ۔ ہتے کیٛاہ رووُے ژےٚ؟ چانہِ بغٲر چھَسَے بہٕ پَکان بِلے؟ کیٛاہ رووُے ژےٚ؟ جِگر ٹُکڑے چھَکھ ژٕ میون۔ میون قسم چھِ، ژٕ وَن مےٚ وۄنۍ کَر یِکھ؟ ہتے شُرٮ۪ن ہٕنٛز چھا پرابلم، کیٛاہ رووُے ژےٚ؟ پرنٕچ چھا پرابلم؟ مامے چھُکھ یُتھ تیُتھ مامہٕ، بھگوان ہیوٗ مام، یے پرناوِ یِمن زُو جانہٕ سۭتۍ۔ ہتے کیٛاہ ژےٚ چھے نے پاے؟ لۄکچار پٮ۪ٹھ اوس أمِس فٔسٹ ڈِوجنٕے ڈِوجن یِوان۔ آ، یہِ کَرِ یِمَن سیوٚد تیار۔ ژٕ مہٕ بَر شُرٮ۪ن ہٕنٛز فِکِر۔ ہیلو، ہیلو، ہیلو۔ وٕچھ تہٕ، ترٛووُم نہٕ وۄنۍ فونٕے۔ یہِ چھِنہٕ یِم بٔے کاکنٮ۪ن نِش ہیٚچھان۔ صُبح، شام، دۄہلہِ کِتھ کٔنۍ چھِ ماجہِ سۭتۍ آسان کَتھ کَران، مالیُن کالہٕ پگاہ گژھان۔ أمِس تہِ یی ہے یہِ عقلا۔ چلو، پنٕنۍ پنٕنۍ قٕسمت، کیٛاہ کرٕ بہٕ وۄنۍ؟ پکناوُن چھُ یِتھَے کٔنی۔ چلو۔ ژٕ بوزان چھُکھٕ؟ ممی جی ٲس آمٕژ راتھ۔ تٔمۍ چھُ ووٚنمُت ویٖکٮ۪نڈَس پٮ۪ٹھ توٗرۍ یِنہٕ خٲطرٕ ڈِنرَس پٮ۪ٹھ۔ ہے، اوترے ٲسۍ گٔمٕتۍ۔ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ تَتھ گوٚو پَچھ۔ تی ہے چھُس بہٕ وَنان، 2 ہے ہفتہٕ برونٛہہ ٲسۍ گٔمٕتۍ۔ پاپا، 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 اوترے کیا ہے؟ Beta, "Utre" technically means day before yesterday, but we Kashmiris are very flexible about it. We can use it based on how recent the past feels like. For example, if we had gone to your Matamal 2 weeks back, but it feels like day before yesterday, I can always say, "اوترے ٲسۍ گٔمٕتۍ۔" بوز، اصلی کَتھ چھِ یہِ، ممی جی چھِ أنمٕژ یہِ ڈیٚمنہِ، میانہِ فیورِٹ۔ ہے، زَن چھِ ژےٚ ییٚتہِ پھاکہٕ لگان۔ ڈیٚمنٮ۪ن خٲطرٕ گژھے نہٕ بہٕ دربٕدر کینٛہہ۔ پاپا، ڈیمنے کیا ہے؟ Demin, demin is goat stomach. Ew, we eat that? شکر کر تیری نانی نے ژاگُل نہیں لایا۔ سُہ تہِ چھُ ییٚمِس فیورٹ۔ پاپا، ژاگُل کیا ہے؟ یہ کیسے؟ You see, it's a Kashmiri delicacy. You know what? When you turn 18, I'm going to explain it to you, okay? ژٕ بوز وۄنۍ، بہٕ کرٕ ہا ڈیمنہِ توتہِ قۄربان، مگر پتہٕ نیران نیران دوٚپ نہٕ ممی جی میون مرُن چھُے۔ ہے، کتھ تاونس پھسیوس بہٕ۔ أڑ جوٲنۍ کھیٚیہِ مےٚ چانہِ ماجہِ ہٕنٛدۍ مرنٕچ قسمت۔ What does میون مرُن mean? It's a beautiful Kashmiri blackmailing technique, which completely is legal, by the way. You see, it goes like this. If you don't listen to my demand, I'm going to die. Oh, I see. And what does تاوُن mean? تاوُن؟ تاوُن means plague. ژٕ کم کتھ چھُکھ کران پتہٕ؟ زَن تہٕ پتہٕ میونُے شِکم پھٹہِ، میانہِ کھۄتہٕ زیادٕ تور وٲتِتھ چھُ پتہٕ ژٕے آسان گُران۔ ہے، کھیٚکھ مغز وۄنۍ۔ ویٖکینڈس پٮ۪ٹھ چھِ واریاہ کٲم، دَپُکھ فریزرس منٛز تھاوُن، پتہٕ کھٮ۪مو۔ Papa, what's شِکم پھٹُن? شِکم means stomach, and پھٹُن, you know, it's a blast. Okay, got it. ژٕ مانکھ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ سیوٚد پٲٹھۍ، مےٚ چھے نہٕ پتہ۔ ویٖکینڈس پٮ۪ٹھ چھُ یُن مےٚ سۭتۍ، میون مرُن چھُے۔ ہاے ہے۔ Tia, why aren't you not playing outside with other kids? I don't want to play outside today. Why? Are you okay? Feeling well? No, I'm totally fine. Everything all right at home? Come on. I'm listening. I'm your friend. You can talk. You know, there's a lot of tension in my home these days. You can share with me. Actually, Nani brought a fresh goat stomach from market and wants us to come over. Goat stomach? That's weird. I too thought that was weird until I realized some things we eat, my dad can't even talk to me about it until I turn 18. Anyway, the scary part is that if we don't go, my Nani will die. Really? And my dad doesn't want to go and thinks he will get infected with plague if he goes. And my mom is threatening to blast her tummy if he doesn't listen. And my mom will also die if we don't go. Wow, that's really scary. But I'm sure things will get better. And I feel so sorry that you have to deal with all of it. Why don't you go out and play and I'll see how I can help you, okay? Bye. Hello, Principal? Yeah, this is Ajay. I need to talk to you about a kid. Looks like there's a major disorder at their home. There seems to be suicidal tendencies in their entire family. All they talk is about diseases and fatal diseases or accidents. Yeah. Do you think we should call social services or cops? Okay, I'll wait for you. By the way, it's about the same Kashmiri girl who once got dried fish, something they called hogar, for lunch and spread a terrible smell in the entire school. Oh, I see. It's a normal talk about Kashmiris. Wow, I'm relieved. Yeah, thank you so much. Yep, bye-bye. اوہ اوہ اوہ، مزٕ آو۔ ترٛٹھ ہِش چھِ گٔمژٕ۔ اکھ لاسٹ پیٖس ہنا۔ اَدٕ عٲش کٔرِتھ میٛانہِ طرفہٕ کھیٚیتو اَکھ بیٛاکھ پیٖس ہنا۔ بس بس۔ Who eats this? Can I get something else to eat? ٹیا، نخرٕ مہٕ کر۔ ژھۄپہٕ کٔرِتھ مۄکلاو سورُے بتہٕ۔ کُس بٹہٕ شُر ونہِ مےٚ چھنہٕ ڈیمنہِ پسند؟ ڈیمنہِ چھِ گٔمٕژ ترٛٹھ ہِش۔ چھَنَے گٔمژٕ ترٛٹھ ہِش۔ زبردست گٔمژٕ۔ ژٕ کِتھ پٲٹھۍ بَناوان چھَکھ، مےٚ تہِ ہیٚچھناو تہٕ۔ یہِ چھَم نے تُہٕنٛزی مٔمی جی ہٕنٛز بلاگَس پٮ۪ٹھ مےٚ ہیٚچھمَژٕ سارے۔ تٔمِس چھِ کَم اوتھینٹِک اِنڈین ریسِپیٖز تَتہِ سارے۔ اچھا، خبر مےٚ چھَنہٕ زانٛہہ کھیٛاونٲومٕژ اِنڈین اوتھینٹِک ریسِپیٖز۔ وۄنۍ ییٚلہِ تُہۍ دۄیمہِ دۄہہِ یِیِو یور تہٕ بہٕ بَناوو تۄہہِ خٲطرٕ جان پَہَن، پَتہ چھو کیٛاہ؟ شِشہٕ نوٗر تہٕ بیٚیہِ کوڈ۔ آہ، آہ، مَزٕ یی۔ مَزٕ یی۔ نانی، وہ کیا ہے؟ کوڈ ہے گوٚو بیٹا برٛین کٔری۔ بیٚیہِ کیٛاہ؟ بیٚیہِ شِشہٕ نوٗر ہے بیٚیہِ گوٚو لنگز۔ Is there any part of goat which we don't eat? I have to think about it. اچھا، بوز وۄنۍ، ییٚلہِ وۄنۍ گژھکھ گرٕ، دادی نِش، تٔمِس ؤنۍ زِ نہٕ وۄنۍ کھٮ۪و اَسہِ تَتہِ ڈیٚمنہِ، بوٗزتھٕ؟ Say something else. Why? Just like that, just say something else. Like روغن جوش, مَژھ, کٔلی, but don't say ڈیٚمنہِ, okay? Okay. ہیلو بِلے، کیٛاہ وارَے چھَکھَے؟ لٔسَے بَلاے۔ ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ نہٕ مےٚ صُبحٕ پٮ۪ٹھ فونٕے؟ تہٕ پرٛاران ٲسٕے بہٕ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، اَتہِ ما چھُے دٔچھِنۍ کھووُرۍ کانٛہہ؟ یہِ چھے ہَش أتی۔ اچھا بوز، اورٕ کٔرۍ زِ نہٕ ژٕ کَتھ کینٛہہ۔ ژٕ روز بوزانٕے تہٕ بہٕ کَرَے یورَے کَتھ۔ اچھا بوزی، وۄنۍ راتھ ٲسٕے بہٕ بازر گٔمٕژ أمۍ سٕے فیضل پُجِس نِش۔ ہَتَے کٕم تازٕ تازٕ دُگنہِ ڈیٚمنہِ آسَس۔ اہانی کِلو 2 کِلو تُلۍ مےٚ۔ یِہوٚے ترٛٹھ چھَنا ییٚتہِ پونٛڈ۔ اہانی 2-3 پونٛڈ تُلِم۔ مےٚ دوٚپ، ژےٚ چھے نَے خۄش کَران یِم ڈیٚمنہِ، روغن جوش ڈیٚمنہِ میٛانہِ اَتھٕ چہِ۔ وۄنۍ دِ ژٕ پگاہ نظر، بیٚیہِ وَنُن مہرازَس تہِ تہٕ شُرٮ۪ن تہِ۔ تہٕ میون قسم چھُ، کیٛاہ چھَکھ ژٕ کَران؟ نہ، نہ، ژےٚ چھُے ضروٗر یُن۔ بہٕ تھاوَے بَنٲوِتھ، ژےٚ چھُے ضروٗر یُن۔ میون مَرُن چھُے۔